Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, te enke fa i sabi, da a yuu ya, a dei ya, da i programa e waka kon miti yu, di u e kai Wiki. A sama di tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. Wi e sende wan odi gi ala den gaaman fu den libaliba. Ede kabiten, kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi, uman, man. Soseefi den Ingii baala fu wi tu. Wi e sende wan odi gi den, anga ala den kabiten fu den, zowel basiya, anga ala den ededeeman fu den. Uman anga man, yonkuu anga gaandi tu. Den sama di siki, wi e begi Gadu anga ala den bun yeepi, fu den sa kon opo, taampu tapu den futu baka, fu kon wooko anga wi bika, siki o de, suwa buulu o de, ma betee mu de tu. Den sama di lasi wan sama fu den, ai baa, a nái kaba. A ná o kaba tu, solanga libisama de. Ma te a pasa anga a taawan, na i go ne en, na paiman u e pai o. Gaan dyuman di e bendi ede, suku kaakiti, suku wahala a useefi. Arkiman, san u o du? Fosi u go moo faawe, mi wani sende wan odi anga wan felisitasi gi a trainer fu Inter Moengotapoe anga ala den speler anga bestuur. Den teke kampioen, SML kampioen. Bika a yali di pasa na Robinhood be teke. Ma Robinhood tu sende wan bosikopu gi den. Taki a di a langa den nái teke, ne u gi den leni en. Dus a leni u leni a beker, papa kii anga den man fi yu. A leni u leni a beker ye. Taa yali u o teke u sani baka. Holi en, meke a waan. Sani á mu pasa anga en. Noti no mu du en. Bika taa yali, da u o teke en baka. Ma di u luku di a tyali ya, a langa i á e fende. Ne u gi i wooko taanga, di u si i e wooko taanga. Ne u gi fi trosti seefi, holi en bun. Ma di i si a yuu doo, taa yali, u o teke u sani baka. Soseefi tu, ma fosi u go doo, moi sani de fu du. U o go aliki wan poku sokolo, diingi wan mofu wataa, da u kon a i baka. Mi ná be kaakiti no, bo papa, fu gi i daa, eh. Mi moni no sai fu mi gi i gaantangi, eh. Noti, noti no de a ini a goontapu ya di sa bai yu. Jehovah Shammah, mi gi i daa. Jehovah Shammah, mi gi i daa, oh. Jehovah Shammah, mi gi i daa. Jehovah Shammah, mi gi i daa, oh. Fu sai go a bigi ten, sende yu wan kodo manpikin kon dede gi u. A prijs di mi á be man pai gi mi wawan. A dati Arkiman, u sabi taki a Saanan ya, u be go a stembus. Ne den stem, baka dati, den partij, sigisi partij kon samen. Den wooko samen, den kisi president anga vicepresident. En tide, den beëdig den. Dati wani taki vanaf tide, da wi abi wan uman sama enke president, mevrouw Jenny Geerlings-Simons. A bigi o, bika 50 yali langa di Saanan toon onafhankelijkheid, na en na a eerste uman sama di o toon president. A bigi fu tuu. Soseefi tu, papa Rusland toon vicepresident. En tide, wan einde kon na a regeringsperiode Santokhi, papa Brunswijk. Ala sama meke moiti, ná wan sama e go sidon de fu seefi, fu taki a o poli a kondee. A te i go kaba, da u e si san i du. Ma arkiman, san wi enke Saanan man mu du, den sama di go ya, u mu gi den a kans. Meke u gi den a kans, meke u si san den o du. Taawan e taki disi ná a pampila fu dati, nee. U be poti dataa a Volksgezondheid, a á du en bun. U be poti omen man di abi bijna sigisi diploma a Onderwijs, a á du en bun. Ná a diploma ne e bepaal. Te i kisi wan academische opleiding, dati wani taki i e denki bradi. En te i e denki bradi, a no zomaar den e gi i wiskunde, a no zomaar den e gi i natuurkunde, a no zomaar den e gi i menskunde. Den e gi i menskunde, ma da ná taki i o wani go toon dataa, ma i mu sabi fa a libi makandaa de ini makandaa. A den sani den e leli i denki, te i denkniveau mu kon tapu wan bepaalde zekere niveau. Da te i doo na a post de, da i mu abi bun dikitoo di e tyai yu, da yu e meke a beleid. Dus den sama di go sidon ya, meke u gi den a kans. Ma san u e si, omdat i mu si en so, bijvoorbeeld i be abi wan osu, di a dda be e meke u kan du ala sani, u kan kosi useefi, u kan ligei, i si. Ma te a dda de foloisi gwe, ofu a fika a mma anga den pikin, ne wan taa dda go teke en, i si, fu seeka, da yu e miti probleem. Soseefi tu, yu e abi wan osu di noiti den be man taki, want a dda be e fon den, fu den be opo den mofu, a dda be e wipi den. Da te i komoto so, kon taki a dda á de moo, ne a mma de go libi anga wan taa man, ne a man de kon, da den e wani, a now den o komoto, a now den o wani, da a dda, te a gi den wan pikin vrijheid, da den wani teke ala en ana. Da den ná o du moo enke den be de a pina, den be de a sitaafu. Nee, den o wani waka na a dda di kon de ede. A so kondee de tu. Di u be de feifi yali, te i be opo i mofu, den be e sooto yu. I taki wan sani, den e sooto yu. Nownow, a frow di kon ya, a á kaba doo, taawan e taki a mu nati en borsu. Pe den vakbond be de den feifi yali? Den feifi yali, pe den vakbond be de? Ala vakbond mofu be de pii. Be ná sama abi man taki wan sani. A mevrouw ya di a doo, a á sidon na a sutuu seefi, u e bigin ligei. Dati wani taki u fii taki u komoto a ini a katibo pe u be de. Di u no be man taki noti fu kon. Dus u o go taki na a frow ya u o fende, na a regering di a kon, ne u o ligei anga den. Nee, a sani á mu de so. Bika di i be de feifi yali de, noiti wan sani be e pasa, ala sama be de pii. Bika te i be furai, fi i be seke, a man de be e sooto yu, ala sama be e feele. Ala sama be e feele. Dus nownow a gersi u fende wan pikin vrijheid fu taki. Ma a vrijheid di u fende, a democratie di u abi, u á mu meke misbruik fu en. Meke a de taki u lever wan bijdrage na a kondee ya. Bika na a kondee ya u e tan, a ya u o tan. Den sama di e gwe, kande mi anga i ná a moni fu gwe. Somen sama e gwe ná wani a ná e wani. Ma na a sitaafu, na a dwengi. En a fende wan peesi buitenland, vooral den verpleegster. Enke dataa no de. Fosi u be abi dataa di be e komoto a Cuba e kon, u kan abi modern ziekenhuis, ma dataa no de. Binnenland dataa no de. Den Cubanen den yaki den gwe, ná enke a taa sama den sende gwe anda. U ná a dataa. We, efi i ná a dataa, ne i siki, yu o dede. Efi yu á be de fu dede seefi, ne dataa ná e de fu deesi, yu o dede. Ala den verpleegster e gwe. Omen gezin e booko, uman e gwe fika man. Bika man á man solugu en moo. Man e towe uman, uman e towe man. Ala sama frustreer. Den pasi ya, ma da i de, ala pasi e booko. Meke u gi den man ya kans. A ná taki te den o go sidon kaba, i mu si en so, wan osu di noiti i ferfi, noiti i du wan sani, ne udu losu e nyami ala sani, da a man di kon wan dei, a ná o man seeka ala sani. A taanga wel, bika i pasa wan periode pe i be negi ai. Ma yu o nyan, yu o diingi, ma ná ala dei yu o mu e go a reis. San i á be gwenti, meke u gi den man ya wan kans, meke u luku san den o du. Baka wan yali te den á du, da yu e taki ai, den á du. Ma fu a seefi dei di den go sidon de kaba, ne ala sama, u opo tyaka. U opo tyaka enke adyidya. Ma di u be de feifi yali, u á be man opo. Meke u gi den man kans, meke den meke wan moiti fu tyai a kondee kon. Alikiman, son leisi u e taki Saanan na bromtyi dyari. Werkelijk a bromtyi dyari tu. Ma a probleem di u abi a Saanan ya, te yu o du wan sani gi wan sama, alikiman, u o fika en ya. U o fika en ya. Holi a punt ya. Mi o kon ne en baka, holi en. U o kon ne en baka. Da u o daai kon now na a sani di mi be taki ete. U kisi wan uman enke president. Alikiman, nownow fi i si den uman, fi i luku den uman, ala den uman nownow. Beina i á man taki anga den moo. Beina i á man taki anga den uman nownow moo. Fa i si yu o taki, na u abi a kondee, fi i taigi mi wan sani, mi go taigi tante Yani, mi go taigi, ala den nownow fu walu, manenge o. Ma disi mu de wan stimulans gi den uman pikin. Leti enke fa mi be taigi wi, taki a sani ya a mu de wan sowtu stimulans gi u taki wi enke uman u kan kon moo faawe. Wi enke uman u kan du, a no kan de nomo taki na manenge ye sidon e luku. Uman e moo, uman moo sabi, wi enke manenge omen yali u tyai. Bijna 50 yali langa, u gi den uman a kans tu. Wi enke manenge ne we tyai, bijna u á du wan bunbun sani, u fika gi den uman, meke den uman tyai a oto, a de a uman. I si, a de a uman, i si. Da meke u gi luku, ma a sani disi mu power den uman pikin fu moo go faawe, fu power, want te mi e go te i luku, da ala justitie bijna a uman sama. A hii rechterlijke macht bijna a uman sama. Leli pikin a sikoo na uman sama. Manenge u mu opo. U mu opo, we lasi, u no mu go taki nomo taki na we go a gowtu busi e kon wooko. A na wan nadeel di wan manenge abi. Fuuku fuuku we fika osu, go suku a moni. Da te u suku a moni, te u tyai kon, da na bijna na uman ye solugu anga en, bika u no mu lei, manenge, na fu uman ede we wooko. Na fu uman ede we wooko. Fi i pikin ede ye wooko, a no erg. Ma son leisi ai sali, te i tyai a moni kon gi a uman, da a teke en paa, da ai du taa sani anga en. Uman, we kon a fesi, ma meke u luku den manenge tu. Meke u luku den manenge, taki den manenge e meke moiti. Ná ala, ma moo gaanse fu u e meke moiti. Ma soms u mu e luku taki, saide manenge e gwe libi sikoo. Saide manenge e go suku a sawtu. Bika a go suku a sawtu, a uman ná o daai. Bika son leisi, na a manenge e tyai kon toosi na a uman ana. Ma uman sama tu, a sikoo. A sikoo mu de wan belangrijk sani gi yu. U fika fu e teke bee, we estafette fu teke bee, we sitee. A man, i no mu de taki, i no mu go van uit taki a te a man, te i de sitee e teke bee, da a man o de anga yu. Nee, bee nái holi man. Bee, zwangerschap nái holi man. I sabi san e holi man? Fa ye solugu a man, i diploma. Te a man si taki, a uman ya e yeepi enseefi. Ma fi yu á sabi a man, yu anga a man bigin, u á bigin seefi, u daai kon, ye bigin suku moni kaba. Ye bigin suku moni na a man kaba, ya, mi de a probleem, somen moni. A man o taki, hei, mi á du ete, ne na probleem mi e go. Ne na probleem ya e kon miti uman o. Te wan man kon suku yu, u á bigin kee moni pina gi en. U á bigin kee nowtu gi en. Mi, ya, efu a man o akisi fi i go, mi ná a susu. Mi ná a susu, bon, di i be de ape, sowtu susu i be wei, mi ná a yapon, mi ná a beha. A man o denki taki, o boi, disi na probleem. Disi na probleem mi e go suku, meke mi pikin lon daai baka. Meke mi bigin daai baka, disi na probleem. Ma terwijl i abi i probleem de, leli sabi a sama fosi. Leli sabi en fosi, i si yu anga en de e taki, fosi i bigin kee pina gi en. Da mi ná abi alisi, da mi ná a sawtu, da mi ná a sukuu, da mi ná a disi, da mi ná a vetsin, da mi ná a Maggi blok. We bigin fi ye bigin ligei so. A man á du ete. Ne nowtu i abi. I si? Da mi ná a susu. Da mi daki e leki. Da mi disi. Da mi mu pai yuu osu. Pa, sisa. Oho. A man o taki, oho. Na problemi e go. Na problemi e go suku. Na a ten fu goontapu ya. Ma san i mu sabi tu, somen manengee e kon a i de. Kande i abi wan sani. Somen manengee a tan peesi den e suku. Somen manengee na a tan peesi, a uman di i si luku fa yu anga a uman, a man, solanga yu bigin taki, waar werk je? Solanga yu e bigin, waar werk je? I mu sabi taki, san na disi? Somen manengee e waka ya, na peesi den e suku fu den tan, a uman den e suku fu solugu den. Ma wi enke uman sama, u de ini a lef. U de ini a lef. A nownow u abi a Saanan. Te mi e taki u abi a Saanan, a u e tii a kondee. U du en fu soi, en fu soi taki u du en moo manengee. Ma son leisi ai sali, di sowtu tyali yu e kisi. Na uman sama, te i luku san den e ligei anga wan eigi uman sama enke denseefi, mi e taki en, mi e tai taki en. Da tyali o kisi i. Ya i e lon wataa fu uman di e taki uman sani. Efu a uman yee wan taa sani fu wan uman, ne en o suku fu booko a taki. Ai taki tyo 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 enke den tei wisiman a tetei. A so mi yee. Solanga i yee, a so mi yee. Den be na a sama di, yu di yee, i e sabi a toli meke a sama di kon gi yu a toli. Efu i sama toli sama, u kon opo, u teke wan voorbeeld, u fika fu taki sama taki. A ten di i de e gebruik a telefoon, no taki a ten di i de ape e taki sama sani. E taki sama, teke en fu du wan bun sani, go a wan neti les. Go a wan kniples. Go leli boli da i seli, go meke wantu sitoopu e seli in plaats fi i de ape e taki sama sani. Fu munde te anga feeda, fu januari te anga december. Na soso sama sani. Da mi yee disi. Da baya yu á yee no? We yu á yee san pasa no, yu á yee dati no, dati de anga dati, dati de anga dati, disi de anga dati, soso de anga dati, dia de anga kaabita, kaabita de anga konkoni. Soso sama taki. Sama taki. U luku wan voorbeeld na a frow ya, vooral uman sama. U teke wan voorbeeld na a sani ya, te mi e taki, ná kosi mi e kosi, ma u fika lolo taki. Lolo taki, a telefon di den meke, ná fu lolo taki. Na fu gebruik en. U gebruik en fu volg wan les. Nownow a technologie bigi zodanig taki volg ala les anga a telefon. Ma nono, o, u e gebruik en fu kosi. Son leisi i e akisi iseefi taki fu na libisama, fu na gaangaan sama e taki a sani ya. Omdat mi e taki den sani na ala dei sani. Da yu o fii wan fasi, ma nee, omdat efu i be teke a ten de fi i go gebruik wan sani, go meke wan sani fi i go du wan, da te a taa sama e kon vooruit, da yu o dyalusu anga en. Te a sama e lei wan pikin booko wagi, da yu o dyalusu anga en, ma na a sem ten u abi. Mi e taki nomo taki a á be towe i sikoo tasi. A á towe i patu fi i á opo boli nyanyan. A á towe i wasmachine, naaimachine fi i á tuku e meke pangi e seli. Ma nono, yu e luku sama sani, yu e luku sama toli, yu e luku. Soso luku sama toli, sama e du, pe dati e go, pe dati e waka. Konkuu, na dati neen. Meke u drai. Meke wi verander. Wi enke libisama. Den manengee abi fu den tu. Meke u lever bijdrage. Meke u solugu den pikin. Meke u solugu den pikin di u meke. Meke u lever wan bijdrage, dus dadelijk sikoo yali e tapu. Meke u bigin poti moni a wan se fu u bai sikoo sani. U á fika en gi den mma wawan moo. U á fika a nowtu de gi den mma wawan moo. Meke wi ala lever wan bijdrage. Arkiman, te yu abi wan pikin, mama o, te yu abi wan meisje, leli en, taigi en taki Johannes de Doper, ai dopu ala sama. Ai dopu yonkuu, ai dopu gaandi. Johannes van Doper, zijn kop is van koper. Na ala sama ai dopu, a ná a feyanti. Mi be taigi u taki mama anga taapa, den sama de ná a feyanti, den lobi denseefi. Wan poku be e singi taki, alwasi a i mama, a mi e lobi fala fala. A poku no meke zomaar, a poku meke anga ondoofende. Dati wani taki den tu sani de ná a feyanti. Den ná a feyanti fu denseefi, den lobi denseefi. Da te yu abi wan meisje, ná meisje wan, boi, leli en taki: meisje, i si fa a sani de, yu anda na fi yu, sama á mu go ne en. Sama á mu go anda. I si, i mu leli a pikin, yu á mu kon leli en taki disi, i mu taigi en taki: i si, nownow den boi di yu e luku, efu yu o so, efu wan boi so yu, a o go a yu. Nownow den boi fu nownow, solanga den si wan pikin bobi na a uman pikin fi yu, na problem. Na problem. Den e bigin e lontu ede, na a beti den e nyan so, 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 somen tingi sani, a so den e gwe kon, yoo. Den si wan pikin meliki meliki sani de, den o feti sama fosi o go ne en. En yu enke mma, u mu de waakzaam. Ná mma wawan, u enke ouders. Efu yu e wasi wan pikin fi yu, ne a taki: mama, anda e hati mi. Bigin ondersuku saide anda e hati en. Bigin ondersuku taki, ma san i du? San i du meke? En u no fika u pikin anga zomaar sama. U no vertrouw na wan sama, na neef, na disi, na tante. Soms yu o gwe denki taki nownow na manengee. Nownow uman sama e puu uman a manengee ana. Yu e abi a uman fi yu a wan taa sama. Nownow toch, mi sabi wan baya, a manengee á be e lulu taki a manengee o puu a uman fi en na en ana. Ne na wan eigi uman puu a uman ya. Uman e puu uman a man ana nownow. Uman e puu uman a man ana. Uman e suku uman fu solugu. I si? Nownow bepaalde uman, na yu, den no lobi lange dingen, den lobi platte dingen. Plata anga plata. Taawan nownow den e deiger gain, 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 gain. Leti enke fa manengee e deiger gain, gain. A so uman sama nownow e lobi paata sani. Uman e puu uman a man ana nownow. Dus den manengee o, yu á mu denki taki na manengee wawan o puu i uman a yu ana. U e lulu taki manengee, mi anga sowtu uman a man fu mi e waka. Nei, soms a u de taki anga sowtu uman a uman fu mi e waka. U opo u ain. U opo u ain. U opo u ain. Luku fini. Den mma, ná fika i pikin zomaar. Efu na wan peesi yu o go, aluwasi fa a dansi bigi, aluwasi fu na Saiko, aluwasi sowtu ben, aluwasi na Sabaku, ne i ná a peesi, vertrouw peesi fu fika a pikin fi yu, no go fika a pikin fi yu. Yu o abi spijt fi en. Yu o de anda e dyompo a tapu e dansi sabaku, da den e sabaku a pikin fi yu a osu. Den e sabaku a yonkuu pikin fi yu a osu. Mi e akisi wi, a wan go uman sama de ini den level nownow. U abi president. Ma a frow di u si ya, ná tide a de so. Na kweki en mma kweki en, na AMS a go, di á be de guduman, anga beurs a studeer. Ma san i si ya, a san a be paandi omen yali. A froktu di be paandi ne en si, a bon di be paandi na a froktu u e oogst ya tide. Fa a de ape tu, i sabi omen Simons de a binnenland? I sabi omen Simons de na Saamaka liba, Kotika liba, Ndyuka liba? I sabi omen Simons? Nei, Simons lai. Ma un tyai u lai. U enke ouders, u enke gaansama, te u e futu u pikin op. U enke manengee, te u ai teli moo omen pikin mi abi a buku, ma teli omen yu e bai a ginagi. Te u ai konkuu moo, ala san u si u e taki. Gadu gi yu wan mofu, tu yesi anga tu ain. Luku bun, yee bun, ma taki weinig. Ma we, efu yu yee a taki, ain fosi mu booko a sama di e taki. Yu o kisi mama problem. Meke u luku useefi. Meke u solugu den pikin fu u tide, fu u sa paandi, fu u sa nyan wan bun froktu. U aliki wan poku, da u kon baka. Lati sanita, biana maki peye, anda yo ye ye. Mi macha lafu mi, taki na busi tabu, dama nyami abu, ei. Matita, na bun sani ye, ma na ala man na mati. Ah. Ya so libisama, ale cheke baka bubu, i si tete ite, ei. Ei, si wan kolo i si, yo denki a ye i sesi, ma na ye i susu, ei. Da te neti tapu te i luku en mindii fesi, da i si wan dede kisi. Gende fu tabu, a tyai a baa koto, ma na a nai gende aye. En moi fu tabu, a tyai a bite tu, da u tyai i bali ne. Di a baa baton, mi o gi wan toli, fu si sama sa a. Mi e gi wan gaantangi fu di a membee mi o, a ini wi Saanan, ei. Mi de wan ogii ede mato, mi e begi Masaa Gadu gi ala sama. Gaangi anga siki mu feegete den man, den e boycott mi. Mi abi wan dei tapu fu bai pasalisi anga bai pangi. A nyan a ni baw, da a fala u lo man, na gi mi wawan, ah. Dede taigi mi taki ai begi libi gi ala den dyalusuman tu. Gaandi anga siki mu feegete den man aye. Nyan wan dei, ya abi wan dei. Arkiman, a sani ya mi e taki namo. A gi i na wan problem. Te i go bai wan wagi, a kan de wan bromfiets, ma u taki a wagi. Sabi san yu e bai. Efu i go bai wan wagi, ne a sikiifi a ini a overeenkomst fu yu taki fa yu e bai a wagi ya, i bai en ini a staat di a de. A staat dati, dati wani taki fa a wagi de, a so i bai, a so mi bai en. Efu later, ne a man taki bijvoorbeeld ya dii mun garantie. Ne baka dii mun ne wan sani booko. I no man go moo taki a man, a sikiifi taki i bai a wagi ini a staat. Efu wan mankement de na a wagi i no si en, wan problem de anga a wagi ne i no si en, ne a sikiifi a ini a overeenkomst taki i bai a wagi ini a staat, i no man taki niks. Dus te u e go bai wagi, u luku san de ini a overeenkomst. En teken wan overeenkomst, no go bai wagi zomaar. Wagi na wan moeilijk sani, ya e si en bee ini. En te yu go bai a wagi, teke wan sama di abi fusutan, wan monteur, meke a go luku gi yu. Fa mi de ya mi ná a tumisi fusutan, ma bepaalde sani fu a wagi i sa sabi. Ná luku na a moi wawan, a modo, a moi fu doose, sowtu dati patu. Luku den onderdeel, meke sani start en luku fa ai daai, arki fa a motor e drai. En luku, te yu o go bai wan, te fu wan man taigi i taki i bai en ini a staat di a wagi de, ne kort daarna á langa ne yu abi wan probleem. Yu abi na no wan poot. Da yu o lon kon a mi, yu e suku afukati. Ma mi di á de a na afukati taki mi o nyan i moni, ne a don mi bigin taigi yu taki i si a sani ya, i ná o wini en. Ma fi yu e teke en ne i ná e biibi, ne a overeenkomst de taki yu o go a wan taa afukati, ma a overeenkomst sikiifi taki i bai a wagi ini a staat di a de. Da di ne i abi i moni, da i tyai i moni go tyatya. Ma mi ná o man teke a zaak de, mi o taigi i taki i sa, yu o lasi a zaak. Daarom meke te yu e bai wan wagi, tyai wan sama di abi fusutan. En luku sowtu overeenkomst yu anga a sama sani. Leisi, a ini a staat di a wagi de, efu na dati sikiifi. Efu na dati sikiifi ne i bai, dati wani taki ala den probleem i bai en, bika ná a bai, i teken taki a ini a staat di a wagi de. Arkiman, wan sani mi e taki tu. Efu i kon ini probleem anga sikowtu, ne a fu den holi yu. San mi e taki ya, den sama di abi moni fu pai wan afukati. Ne den holi yu. Ne yu á sabi san i mu taki, meke gebruik fu i zwijgrecht. Dati wani taki i kan di, alwasi den akisi i, i e taigi en taki nee, mi e wakiti mi afukati te a kon. En alwasi i afukati no de ape, ne i no sabi wan sani, no taki. San i sabi fu den taki a disi a ini, yu e taki kai nen, pe yu e tan. Ma fu inhoudelijk den o gwe a ini a akisi sani, ne i ná e fusutan, no go piki. A wet e gi yu a kans taki yu abi wan zwijgrecht. Dati wani taki i ná abi fu taki. Want a de taki no wan, i ná abi fu werk mee na i sitaafu. I ná abi fu werk mee na i sitaafu, dati a wet taigi. Daarom meke fosi den bigin akisi yu, den mu taigi i, den taigi i taki yu abi a leti fu no piki, fu akisi wan sani, i ná abi fu piki. Zwijgrecht den e kai en. Ma fu yu o go papapapapa enke papakai. A sikowtu taigi taki efu i taki yu e go a osu, ai lei, ai koli yu fi i mu taki. A onderzoek no duurt langa. San u e du dya na fu taki, a fu taigi u eerlijk, da u e sende i go a osu. Taki yu o si kokolokolo. Wan poku be e singi taki a Parijs mi e pasa neen kokolokolo. Disi na u de Parijs. A Nieuwe Haven mi e pasa. Ofu a Gijsveld mi e pasa neen kokolokolo. U no go taki sani zomaar. En efu sikowtu kai donderdag, no go. Vrijdag, donderdag, no go. Kibii te enke munde. Dinsdag so, efu i wani, da i go. Ma moo betee da i akisi i afukati, meke yu anga i afukati go. Ma fu den kai weekend, ne i go. Alwasi na wan sani di den be mu sooto i, ne den sooto i. U no man, i afukati no man grijp in. Bika weekend parket ná e wooko. Dus alwasi den o kai donderdag, ma i bereken taki a sani ya di mi du ya, sikowtu kan sooto mi. Ne den kai vrijdag, da yu á mu go. Ai kon even. A wan sani u o akisi. Bigin teke i Colgate anga wantu, anga i reserve sani, bika den o sooto i. Kibii. I si? Efu na wan hebi toli, pe i si taki kande i du wan sani ofu i naki ana a wan sama, i kii wan sama, ne den e suku i, lon suku i afukati. Meke a tyai i go, want fu den man de, A-Team anga den man dati kon teke yu. Taa dei mi e taigi den taki, u no sabi, mi sabi taki u e fon den sama. A man den e lafu taki meester, i sabi tumisi. U sabi. Ma fi u sabi taki i du wan hebi sani, alwasi a donderdag ne den e suku i, alwasi a weekend, lon go teke i, want dati u de zeker taki u no man gebruik 54A moo. Fu na sama i kii. Efu na roof i roof. Ma den e suku i weekend. Ma i si taki pe mi de ya mi no veilig. Lon suku i afukati, meke i afukati tyai i go. Bika fu den man kon kisi yu, a ná o moi. Ma te i afukati de bij, da den no man fon i. I si? Lon suku i afukati. Arkiman, te u e luku, da u e meke vergelijking. Vooral san u e meke, a nyun sani di den e meke nownow na a kondee na Burkina Faso. Ibrahim Traoré, di de president na Burkina Faso. Ala sama, Saanan ya seefi, u e vergelijk useefi anga a kondee de. Ma fosi i vergelijk iseefi anga wan taawan, son leisi yu anga wan taawan e de a ini wan bedrijf e wooko, ai kon a fesi, ai bai sani, yu no man bai. Yu no sabi san na en posisi. Kande a moni di yu e wooko, anga en i mu solugu i mma, anga en i mu solugu i famii. Ma kande a man de ná abi na a next wan, wan pusipusi seefi a ná abi fu solugu. Da yu o taki, hei, a man de e kon a fesi, ma mi á e kon a fesi. Fosi i vergelijk iseefi anga wan sama, sabi san a sama de e du. Sabi fa ai du kon na en moni. Bika yu abi u bepaalde uman ya, yu anga en e libi. Vooral buur, da a o taki en kuu de, yu anga buurman e wooko na wan peesi, man kon fa, ofu yu e kisi moni moo buurman, man kon fa buurman e seeka enseefi. A frow dati no sabi fa buurman libi didon. Da fi yu á luku bun, da yu o wani go libi a libi de, bika a frow e dwengi yu, da yu o go du wan sani di yu á mu du. A te i sooto, fa i si yu o sooto, da a fika i gwe, gwe anga wan taa man. Dus, te sama e meke vergelijking, u mu luku. Arkiman, Burkina Faso na wan fu den moo pina kondee na Afrika. Ná taki, ma den abi gudu, ma den e pina. Omdat buitenland maatschappij e wooko e tyai ala a gudu gwe. En Burkina Faso abi 23 bij 24 miljoen sama. 24 miljoen sama a kondee de abi. A bigi 2074 dunsu kilometer. Saanan 163.000 kilometer. A bigi moo Saanan. Saanan ná abi 1 miljoen sama. Burkina Faso abi 24 miljoen. En den sama de e pina moo Saanan. Mi go a kondee go studeri, mi miti wantu Afiikan, a ten de den á be sabi san a computer. En a moni di den e verdien, a á doo 10 dala wan mun. Wan mun. A salaris fu u, levensstandaard hei moo Burkina Faso. Dus te wan verander fende peesi anda, a moo makkelijk fu den accepteren moo Afrika ya. A boi di opo, a president fu Burkina Faso, e pak sani aan. Te den kan opo wan bedrijf, den ná a doose kondee nodig fu sama bai sani a den. Ala bigi bedrijf o go vestig dape. Omdat den sama ipi. Ma Saanan ya ala sama sabi useefi. U á doo 1 miljoen, da Burkina Faso na 24 miljoen. Di now den e gwe a 25. En mi de zeker taki efu na Afiikan boi de be kon a Saanan ya, ne a be teke a kondee, teke a o du sani, kande u be wipi en anga tiki. Bika a libi fu u ya be hei moo. Den sama anda breiti. Den si wan sani, den breiti, fu a ini a katibo di den be e pina di den be de. Ma Saanan ya u á e pina so. A geesi mi e si kaba, mi opo a mamanten, da mi taki vanaf tide, ala den guduman di abi moni mu paati anga den pootiman. Ala den bedrijf di de a ini a kondee ya, IAMGOLD tu mu gwe. Kande u naki mi anga tiki. Bika a levensstandaard fu u ya hei. Dus te u e vergelijk wan kondee anga kondee, u mu sabi sani fu a kondee de fosi u meke wan vergelijking. Efu Ibrahim Traoré kon a Saanan ya, u e kii en. U e kii en. Bika den sani di a o du, di Afiikan anda den moo gaanse fu den sama, 80% fu den sama e pina. Den ná a wagi. Den ná a baisigii. Taawan di a meke noiti a si wan wagi. A den guduman abi en. U ya, a ini wan, be i ná a ini wagi i meke, alwasi fa a osu nyoni, u abi wan wagi. U abi ijskast, u abi telefisi, u abi computer. Ondanks a bevolking nyoni. Dus te u e vergelijk wan kondee, a leliku di u abi a Saanan ya, den sama fu Afrika ná abi en. Luku tra dei dya. Da yu e si taki minister posi e paati, da a taawan e taki mi á si Saamaka a ini, mi á si Kwinti, mi á si Aluku, mi á si Pamaka, mi á si Ingii. Fu a pikin kondee ya. Efu wan partij fende sigisi sutuu, a wooko a ini sama, ne a fende sigisi minister posi, omen sama a o man poti? Da a mu poti wan Saamaka, a mu poti wan Kotika, a mu poti wan Kwinti, a mu poti wan Aluku, a mu poti wan Pamaka, a mu poti wan Ingii? Nei. Nei. Burkina Faso ná abi a probleem de. A kondee bigi. I si? Ma u ya, u e abi en, u e bigin ligei. Mi be stem gi, ya, ma omen Saamaka sama de a ini a regering? Ma den Ingii, ma omen Ingii de a ini regering? Saanan ya na a boomiki dyari, ne na u probleem. A boomiki dyari di u e taki u abi. Fu sete fu kon a fesi, ne na u probleem. U no man kon a fesi fu u abi den mentaliteiti ya. San u abi nodig? Moo sama. A e klink vlei, ma moo sama. Omdat u weinig. Alwasi u meke ya fu sani, wan bedrijf opo, fu a daai wan yuu, a sai fu a heri bevolking kaba. Efu wan bedrijf fu ya taki mi o meke toiletpapier, efu a meke toiletpapier wan dei, a verzadig. I si? A verzadig. Ma san u mu abi a Saanan ya, na parlementariërs i mu abi, sama di e taki gi i. Dus minister no belangrijk, i mu abi sama di o taki gi i a ini assemblee. Want en a president mu wani bow a kondee. I kan kon da u taki u e poti so Dyuka sama a so minister. Oké. Ala den minister, den 17 minister a so Dyuka sama. Ma a president no wani gi i moni fu i wooko. I ná abi sama fu taki gi i na assemblee. Da san i taki i du? A regering di pasa u si to. U be abi voorzitter, u be abi VP, ala sani. Anga bun moiti u man du wantu sani, omdat den á be e gi u moni. A president á be e gi i moni, ma i be abi den sama a den post. Dus u á mu feti fu sama a post. Taki omen Dyuka nenge de ape, omen Saamaka de ape, omen Ingii de ape. Na dati u mu luku. U mu luku taki alwasi sowtu nasi sidon de, a wooko a mu wooko fu tyai a gebied kon a fesi. Na i komisaisi mu bun. U be abi komisaisi, ala sama, u abi eigi sama komisaisi, u eigi. Omen bun sani den komisaisi de du gi u. Alwasi den wani du, ma den ná a moni. A president nái gi den moni. Begroting fu DC, mi e yee 200.000. San yu o man anga 200.000? Dus a dati u mu luku, ma a feti taki mi mu abi somen minister, mi mu abi somen Saamaka minister, mi mu abi somen Ingii minister, mi mu abi somen Kwinti minister, na soso sani u e du. Den sama di de na assemblee, want ala den gebied, u abi sama di vertegenwoordig u, ma den sama de mu taki go towe gi mi, den minister. Den RR, a den mu go luku. En mi o taigi u wan sani tide. A president taki wan sani tide, u á mu onderschat en. U no mu onderschat en. Mi wooko koosube anga a sama ya. Minister, u á mu onderschat en. A sama taigi taki u á mu teke opdracht fu taa sama. Na en mu gi i opdracht, efu a á gi i en mondeling, a o sikiifi en tapu pampila, ma efu u du en toch, ne u du wan sani san a o hali ana puu, a ná o verdedig u, u o sooto. A ná o verdedig, dati wani taki a taki en lekti. A taki e puu goofu. Ai taki goofu, ma ai puu fini. U mu go sidon da u denki san a mevrouw ya taki. U mu go sidon bun, denki bun. Da mi kon a u baka. A sani taki disi, u ná a somen ministeri, mi á e si Saamaka a ini, mi á e si Kwinti, u mu stop anga a sani de. A sani di u mu du, den assembleelid fu di u kisi, anga den u mu taki, da ai tyai en go doo. En a president di sidon, ne en mu wani wooko gi u. Want mi taigi u kaba, alwasi u abi soso sama di gei wi, ma moni á de fu wooko, u no o man du niks. Meke u stop. Meke u verleen u medewerking. En meke u gi den sama ya kans. En ná luku, efu i de a ini wan tokotoko, ne a sama fi i saka kon a ini a tokotoko, a ná o man puu yu. A mu de anda, da a towe wan tetei gi yu, ofu a teke wan taa sani, da a hali i puu. Ma fu a saka kon miti yu a ini a tokotoko, a ná o man yeepi yu. Ná sama fi i mu de a siibon da yu o nyan. Sama mu de a siibon di lobi yu. Sama mu de a siibon di wani du sani gi yu. Da yu o nyan. Ma son leisi, ala baaka buba ná i mati. Ala weti buba ná i feyanti. Ete wan leisi. Ala nasi, yu eigi sama. Yu taki en taa fasi. Ná ala yu eigi sama na i mati. Son leisi na masanengee na i mati. Robbie Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en, taa wiki u de ya baka. Bye bye. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewroko na neti. Wiki.